Hello, good morning. Sakantina dingtangmancha na·simang sakantiko rimchaksoan. Nimina dalni first round-o betta kal·a, second round de nisane, de nasa. Nimina na·song morning-na kal·a kama ba kal·a de kal·aibo mo, first round-o 24 kal·jok, second round-o de 84 kal·ane. Anga on·na gita man·jajok, somoirang man·jamo. Nimina da·ode joljol dalna tarigimin house aro ending-ko niangskana. Iara house, iara ending ne. Dalna tarigimin house de 0832. Na·simang iako jemai crossing-o kal·na sika, na·simang crossing-o kal·bo, dibe jemai crossing-o kal·na sikja donaibo mo. 0382. Na·simang badiako target ong·e nika, na·simang nimina kal·pabo. Nimina dalni code number-ko niskana. Iade code. Code-ode angni sapara idani gita. Iade code-sane, bisongni dongimin code ha 803. Iade bisongni dongimin code ha ne. Iade angni house ending bot gipani ong·ja, bisongni dongiminsane. Nimina na·simang jemang kal·na sika, na·simang kal·e nibo mo. Jemang like aro share ka·na gole na·simang like aro share ka·na gualpanabe aro jemangan membership ka·na sika, na·simang membership ka·na sikgiparangde membership ka·emina donbo. Iade direct number-ko joljol niskana, iade direct. Direct-ode 89, 16, 15. Number-rang bang·ja, gote bang·ja, na·simang kal·na sika ong·ode kal·e nibo mo. 89, 16, 15. Indakgimina ianoniko de angni sapara identity de 89 aro 16-ko na·simangna on·atenga. Unigimin na·simang jemang kal·na sika, na·simang nimina kal·bo, dibe jemang kal·na sikja, na·simang bidi kuni mamaiba donaibo mo. Unigimin direct number, normal number. Iade normal. 88, 95 aro 71. 88, 95 aro 71. Ianoniko de angni sapara identity de 88 aro 71-ko na·simangna on·atenga. Unigimin na·simang jemang kal·na sika, na·simang nimina kal·bo, dibe jemang kal·na sikja, na·simang bidi kuni mamaiba roebo. Nimina da·ode full hit number-ko niskana. Iade full hit. Full hit de 83, 57 aro 72 ne. Na·simang ianoniko badiako kal·na sika, na·simang nimina kal·bo. 83, 57, 72. Ianoniko de angni most important de ia 57-ko na·simangna on·atenga. Unigimin na·simang jemang kal·na sika, nimina kal·bo. Dibe jemang kal·na sikja, na·simang bidi kuni mamaiba roebo mo, na·simang kal·e nina sikenchim ode full hit ka·emina kal·e nibo mo. Ia sotbongasaniko de na·simang kolgrikrangni kal·e nibone. Sotbongasaniko de na·simang kolgrikrangni kumi biba kal·e nibo mo.